अरे पार्टनर, वही नहीं देखाई पड़ते यार, जे कहत रहे पैसे की कमी नहीं है हमारे पास। लागत है कंगाल होइ गए यार। देखो, आज आखिरी प्रतियोगिता है, एकरे बाद हमार पर्सनल फ्लाइट यह दे खड़ी है, यही से हम चला जाब अपने गाँव। प्रतियोगिता शुरू करो। हाँ, हाँ, शुरू करो। पहिले सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंगा। तो बताओ, ऐसा कौन सा चीज है जवन जतने फाड़ो उतने तेज आवाज करी? ऐसा तो कोई चीज नहीं है। 1 लाख यहर करो, बता रहा हूँ। हाँ तो सुनो, ऊ हुअत है गला। गला जतने फरबो उतने तेज आवाज करी। बनाई दिहो न मुँह। दूसरे सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंदा। मैं दूंदा? खैर, हमसे कौन मतलब, हम्मे तो खाली पैसा से है। हाँ तो बताओ, वो कौन सी ऐसी चीज है जो रहती है काली, जलती है लाल, बुझती है तो सफेद हो जाती है? ऐथन तौनो तीदई नाई हुअत है यह धलती पा। पैसा यहने करा, हम बताइत है। हलो, पैथा पैथा, पैथा खलती मला दात हौ। अरे भैया, हमहीं नहीं, दुनिया पैसा खरती मरत है। हियाँ तक भाई भाई का मारत है, बाप बेटवा का मारत है, बेटवा बाप का मारत है, खाली पैसा खातिर। हम्मे थवाल का दबाब बतावो, दोल दोल ना धुमावो। हाँ तो सुनो, ऊ हुअत है कोयला, जवन रहत है काला, जले पर लाल और बुझाए पर सफेद होइ जात है। हाँ याल, हम तो दानिन नहीं पायन। तू वइथे नहीं दान पैबो। अगले सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंगा। हाँ तो बताओ, एक लड़का अपने घर से निकला, ओकर बाप ओका कौन ऐसन चीज दिहिस और कहिस कि लियो बेटा, भूख लागी तो खाई लिहो और प्यास लागी तो पी लिहो और ठंड लागी तो ताप लिहो? अरे यार, अब ये कैसा सवाल है? ये कल्लू का सवाल है। भैया, हमको नहीं पता। ऊ नारियल रहा, नारियल। भूख लागे तो खाई लियो, प्यास लागे तो पानी पी लियो, जरूरत पड़े तो ऊपर वाला छिलका बार के ताप लियो। अरे हाँ यार। बताओ, अगले सवाल का जवाब कौन देगा? हम दूंगा। तोहार तो पहिलेन केउ बार बनाई दिहे है। तो तुम बताओ, कौन सा ऐसा चीज है, तुम चाहे जितना खा लो लेकिन पेट नहीं भरेगा? अरे यार, ये कैसा सवाल है? का सोच रहे थे कि तुमसे दुई प्लस दुई कितना होता है पूछेंगे? नहीं पता। हम बताएं? बताओ भैया। ऊ हुवे कसम, चाहे जेतना खाए लियो, वसे पेट थोड़ी न भरे वाला। हाँ यार। अगले सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंगा। बताओ, एक और एक कितना होता है? एक और एक दो होता है। गलत जवाब। वो कैसे? बताता हूँ, एक और एक 11 होता है। ना यकीन हुए तो जाओ, पहिले लिख लियो, ओकरे बाद पढ़ लियो। अरे यार, ये तो चीटिंग है, लेकिन होता तो दो भी है ना। लेकिन मैंने दो वाला नहीं पूछा है, मैंने एक और एक 11 वाला पूछा है। यार, तुम सही में भुग्गू बना रहे हो। अब बताओ, अगले सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंगी। हाँ, तो बताओ मैडम, दो और दो कितना होता है? दो और दो 22 होता है। गलत जवाब। आँय, वो कैसे? अरे मैडम, दुई और दुई चार हुअत है। कौने स्कूल में पढ़िउ रहा? दो और दो 22 भी तो होता है, चाहे कहीं लिख कर फिर पढ़ लो। अरे हुअत है, मानित है, लेकिन हम दुई और दुई चार वाला पूछन रहा। जैसे तुम हो वैसे तुम्हारा सवाल। हमहू का और हमार सवाल जल्दी केउ समझ नहीं पावत है। तुमने तो यार हम लोगों को कंगाल बना दिया। हम जिसको चाहें उसको कंगाल कर दें और जिसको चाहें उसको करोड़पति बनाई दें। हमको बनाई दियो यार। का, भिखारी? नहीं यार, करोड़पति। तो सुनो, चले आओ हमारे प्रयागराज में, आजकल महाकुंभ चलत है। हमारे अनुमान से वहाँ आएंगे कम से कम 20 करोड़ श्रद्धालु। अगर 1-1 रुपया दिए तो 20 करोड़ हो जाएगा। अरे, लेकिन अगर ये संभव है तो ये काम तुम क्यों नहीं कर लेते? चले हो ज्ञान देने। अरे यार, रहि गयो बउरहा के बउरहा। स्कूल में गुरुजी हुवत हैं, गुरुजी, उनके तनखाह 4000 हुवत है, लेकिन उनके बतावा पढ़ावा लड़िका आईएएस, आईपीएस, इंजीनियर, फलाना धमाका बन जात है। तो का मने अब तू उनका कहबो कि तू पढ़ लिख के आईएएस, आईपीएस अउर इंजीनियर काहे नाई बन गयो? वैसे जानो, हम भले हइँये हई, लेकिन हमार बतावा मनई कहाँ से कहाँ पहुँच गए, तुहसे काव बताई हम। उदाहरण के तौर पा तुही का देख लियो, करोड़पति से रोडपति होइ गयो आज। यार, तुम उतने खराब हो नहीं जितने दिखते हो। हमको समझ पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अब अगले सवाल का जवाब कौन देगा? मैं दूंगी। हाँ तो बताओ मैडम, एक ठो मेहरारू अपने मनसवा का बिना कौनो हरबा हथियार, लाठी, डंडा, औजार के मारेन मार ढारिस, बताओ कैसे? बिना कुछ सामग्री के मार पाना असंभव है। अरे, काउ नाई संभव है यह धरती पा? ऊ उनका ताना मार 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 ढारिस। हरदम कहे, फलाने के पापा का देखो, केतना बढ़िया पैसा कमात हैं। धमाके का देखो, केतना मानत मोहात हैं अपने परिवार का। पिंकी के बप्पा का देखो, पिंकी के मम्मी खरती जलेबी लावत हैं। ताना मार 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 ढारत हीं। मर्दवो कम नाई हुवत हैं, कहिहैं हम तुहँ खरती जहर लाइत है का? तो वीडियो का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन है, एकर वास्तविकता से कौनो तात्पर्य नाई है। वीडियो कैसन लाग, कमेंट कइके जरूर बतावें। वीडियो अगर अच्छा लाग हुए तो लाइक और शेयर करब बिल्कुल ना भूला जाए। आप सभी के बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार और सपोर्ट के लिए।